بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بالمحامد كلها كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Aytma d istma, imnnayn-nneɣ iɛezzan, ar ɣ issusum ad didun nmiggir tiklit yaḍn ɣ usays-ad-nnun, lli mi ga wassaɣ Tifawt n wulawen, نور القلوب. Nḍaleb i Ṛebbi سبحانه وتعالى ay isnewwer lqulub-nneɣ, ay issekcem tifawt i wulawen-nneɣ. Ɣass-a ra nsawel f yat tmatart bahra iẓiln, ar fell-as sawaln ɣ tisutin lli zrinin, ula ɣ tasut-ad, ula ɣ tisutin lli d-yuckan, ar kiɣ inna Ṛebbi yuda. Tamatart-ad tga-tt lḥurriya. Lḥurriya. Taguri-ad ḥemmlen-tt medden, tɛezza dar-sen. Rad fell-as nsawel ɣ igezzumen n lḥelqa-ad. Tfurat-aɣ. Ixṣṣa tlmmt i yiwi-k lḥurriya. Lḥurriya kullu tmest tga العبودية لله تبارك وتعالى. بنادم هذيك حر. ولكن في إطار شرع الله سبحانه وتعالى. ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. Imnnayn-nneɣ iɛezzan, ɣikelli s awen-nniɣ ɣ tizwuri n lḥelqa, ɣass-a ra nsawel f tamatart n lḥurriya. Tamatart bahra iẓiln, mmaɣen fell-as medden bac a stt-lkmen. Ṛebbi سبحانه وتعالى ixleq afgan iga lḥuṛṛ. Walakin zwar nḍuf ccriṭ-ad ttemtili bac ad nessen ma f nsawal. Tfurat-aɣ. Izki ur iḥan da tged kra n imekli, iḥ tɣerst i kra ufullus. Yah, ra awn yaɣ imekli. Llan dar yiwi sin itbirn, iṛebba-tn yiwi, lmliḥ ad gan, ithella gis-n. Wah, teqqnem-ten ɣ lgriyaj? Yah, iga-ten ɣ kra lgriyaj, ithella gis-n, ar asn ikka ma tctan. Uhuy. Ad ur teskerm ɣikan. S manik? Rẓmat i utbir, iɛic d mas ɣ tagant. Waxxa zɛma a tithella gis-n d waman, d lmakla, ur ten-ixṣṣa lxir. Is ssenn ma gan iɣ ten-ur ixṣṣa lxir. Away, iɣ mun d mas-sen ɣ tagant. Acku Sidi Ṛebbi ur iḥmil lmexluqat-nnes ad ttuḥbasn. Ig-it agḍiḍ neɣ iga aknna ira yg-it. Mamenk iɣ ra sn-nisker? Ixṣṣa a tlemmedt i yiwik lḥurriya. S manik? Ad teddut ad as-tlemmedt ɣilad ɣ itbirn ann lli imlek, asen-nit nurẓum ad lkmen aytmatsen ɣ tagant. Acku tessent lmexluqat n Sidi Ṛebbi ur ad ten-ittiri ad ttḥebsen. Yah. Yak ra teskert ɣikann? Yah, ra as-iniɣ rẓem. Awa iɣ teddit ɣ as-nit ɣikann, tamẓt-d yan ufullus tɣerst-as, ad t-necc ukan ɣakud, ad t-necc. Yak beɛda. Yah, ɣikann a ra nsker. Awa. Ɣikelli s awen-nniɣ, aytma d istma, ra nsawel f lḥurriya. Ɣilli nḍuf ccariṭ ad ttemtili, nessen izd lḥurriya ar tt-isiggil kra igat lmexluq. Ur iɛdil ad tamẓt kra n lmexluq, ɣwanna ira igt, teqqent-t-in, tmenɛet-t ɣ lḥurriya-nnes. Bla iɣ ra ten-tṛebbut, zund igḍaḍ, iɣ ra ten-tṛebbut, ad izri. Walakin iɣ ra ten-teqqent, tajjt-ten bla ccin, bla swan, bla ɣikann ur iɛdil. Nnabi صلى الله عليه وسلم inna: دخلت امرأة النار في هرة حبستها حتى ماتت، حبستها حتى ماتت، فلا هي أطعمتها ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض. Lmeɛna n wawal ma t-igan, inna Nnabi صلى الله عليه وسلم, yat temɣart tekcem s jahannam ɣ lixert. Ssabab ma t-igan, tumẓ yat tmuct, teqqen-tt ɣer-s, ur as-tefki ad tecc, ur tt-tujja ad teffeɣ ad tsiggil rrezq-nnes. Lḥurriya tga yat temsalt bahra ifulkin. Lasas n lḥurriya ma t-igan, iga-t lɛubudiya lillah. Ɣayann a f nettini nekkni ɣ ddin-nneɣ, is lasas n lḥurriya ma t-igan, lɛubudiya lillah. A nn-isitti bnadem amumen kra n lɛubudiya yaḍn bla i Ṛebbi weḥdut. Acku nettan a t-ixelqen, nettan a t-iṣewwren, nettan a gis inefxen ṛṛuḥ lli gis illan, lli s izzigiz, lli s idder. Nettan yumer lmalayka ad sejden i baba-s lli izwaren, a t-igan d Sidna Adam. Nettan a as-ifkan lɛeql, nettan a as-ifkan kullu ɣaylli dar-s illan, lqudurat lli dar-s illan, nettan a as-isexxern lkawn kullut, ig-t d lxalifa. Idan nettan a yestaḥeqqan lɛubudiya weḥdut. Ma iga lɛubudiya? Bimeɛna lxuḍuɛ d listislam i Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ar nn-isitti kra igat lɛubudiya n ɣwanna ira igt. Illa ma ittinin, uhu, nekkin ur rad gaɣ lɛebd i ḥetta yan. Ḥetta Sidi Ṛebbi ur as-ggaɣ lɛebd. Ɣayann a f ittini Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله. Lḥurriya n ufgan ur telli bla ɣ lɛubudiya n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ɣayann a f aɣ-iwejjeh Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ɣ Lqur'an Lkarim, iɣ a nsawal d ayt lkitab, ad ten-igan d udayn d iṛumyen, ma ra asen-nettini: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. Ackat-d s yat tgurit ad aɣ-tesmun, tg lfayṣel grat-neɣ: ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. Ḥetta yan ad ur ittini is nettan a igan ssayid, nettan a igan bab n kulci, gin medden ɣwin yaḍnin, gan ɣeddu ifassen zund isemgan. فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأنا مسلمون. Idan lasas n lḥurriya ma t igan, lḥurriya kullut ma t igan, lɛubudiya lillahi tabaraka wa taɛala. Hayat, tis snat. Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, lliɣ ixleq ufgan, buna Adam, babat-neɣ Adam d mat-neɣ Ḥewwa, ixleq-ten gan laḥrar, tarwa-nsen gan laḥrar. Ma d yiwin, illa nniḍam n lɛubudiya n rriq ɣ tsutin lli zrinin. Lḥemdulillah, tasut ad lli ɣ illa, ur sul illi. Acku tḥerrment lmawatiq ddawliya. Inṭabaq ttaḥrim ad d rruḥ n ccariɛa lislamiya. Laṣel ɣ bnadem iga lḥur. Laṣel bnadem iga lḥur. Meɛna iga lḥur, yeɛni ur fell-as illi ad ig ismeg i wayaḍ, walakin tucka-d yat tasut, ilin lḥurub ger medden, wanna irebḥen ar itegga willi ixesrnin kullutn dars zund isemgan, ar dars ceqqan, zund, ar gitn iskar ɣiken ira, ar tn izzenza, ar tn issaɣ. Zrin tisutin f tsutin, lliɣ d yucka lislam, yaf-d nniḍam ann illa. Mani ka isker bac ad t inn issanef s yat teklit. Acku iga nniḍam ijtimaɛi ittersex. Isker lɛitq rriqab, isker git lkeffara. Wanna iskern kra n tɣawsa, zund iɣ d iwi Ṛebbi intahak lḥurma n Ramaḍan, iɣ ira ad ifukku lkeffara ma t igan, ɛitq raqaba, yat ɣ timitar, deg lagi s yaẓum cehrin mutatabiɛin, nɣd ay iṭɛem 60 miskinan, nɣd ay iɛteq raqaba. Ili daɣ keffarat ḍḍihar, hakada aɛraben ad lli ar ttinin ɣ الجاهلية. Iɣ inna i tamɣart-nnes: أنت علي كظهر أمي. Hati tgit zun kan yemmi, hati tḥerm fell-as. Igguz lḥukm n Sidi Ṛebbi. Wanna ittinin i tamɣart-nnes ɣikan, hati ur iga lḥal ɣikan. Illa fell-as, bac ay ikeffer f wawal-an, a yeɛteq rraqaba neɣd a yaẓum cehrayn mutatabiɛayn. Neɣd lkeffara n lyamin, ḥtta nettat tlla gis ɛitq rriqab. Ili daɣ lmukataba, ar tcejjeɛ medden ɣ willi ṭṭafnin isemgan, ad id-sen skern lmukataba, ay iddu, ay iffeɣ, ay immaɣ, ay ismun lflus, bac ay iseɣ lḥurriya-nnes. Aywa, laṣel, ma t igan, bnadem iga lḥur. Lmawatiq ddawliya ɣ tizi-yad tesseḥrem rriq, tesseḥrem, ɣ ayna iwafaqn d ccerɛ ixeṣṣa ad d-id-nmun, acku laṣel ma t igan lḥurriya n bnadem. Ra nmatti ɣilad, ad nẓer, yeɛni tannayt n ayt tmazirt-neɣ, n ayt dar-neɣ, naḍu-d darun. Tfurat aɣ. Lḥurriya iga-tt bnadem ay ig ḥur, jamiɛ lafɛal-nnes, jamiɛ laqwal-nnes, walakin fi iṭar cceṛɛ n Allah subḥanahu wa taɛala. Lḥurriya iga-tt huwa linsan itegga, zeɛma, ay iɛic lḥayat-nnes ɣik lli ira, d ɣik dda ira, walaynni ɣir lḥudud ad tn ur izri, fhmtini? Acku llan kan lḥudud, waxxa bnadem tlla dars lḥurriya-nnes, ixeṣṣa ad tn ur izri. Lḥurriya tetmulu ɣ inik بأنه tga yat من الأساسيات لأي مجتمع a gis tili bac ad gis yili lizdihar mezyan. Tga lḥurriya نمط من أنماط الديمقراطية. Lḥurriya هي zeɛma bnadem ad ig ḥur x ittixad lqararat-nnes, ad ig ḥur x lḥayat-nnes. Lḥurriya tfulki x lmujtamaɛ a gis tili bac midden ad ur ɛicen, ur der xiṭ الروقة عن النفاق. Ix tlla lḥurriya, bnadem ar ittini ɣilli illan ɣ ul-nnes. Mennayen ɣ iɛezzan, tuf kullu tannayt n ayt dar-nneɣ, ar tsutul f, يعني f lḥurriya, lislam d lḥurriya, lqanun lwḍɛi, is imken, يعني, afgan amumen iɛic ɣ dduwal, lqawanin lwḍɛiya lli yakkan lḥurriya. Lḥurriya tga yat tɣawsa ar tt kullu siggiln medden. Walakin labud n ḍḍawabiṭ. Hati ur telli lḥurriya lli igan lfuḍa. Lḥurriya lli igan lfuḍa ur telli. Ɣayna f llan izerfan. Tamazirt ɣina s seddis. Llan lqawanin. Kraygat tamazirt ar tsker lqawanin lli inṭabaqen d ddin-nsen, d laxlaq-nsen, d taqalid-nsen. Ilin izerfan lli ttucraknin. Zund lḥurriya n leɛtiqad, lḥurriya n leɛtiqad tga taɣawsa ittucraken. Acku Sidi Ṛebbi ay inna ɣ Lqur'an Lkarim: لا إكراه في الدين. Hati ur igi likrah. Ṛebbi ibɛet lanbiya bac ad mlin i medden aɣaras. Ifk lḥurriya i kraygat ufgan, iɣ ira ay imun d uɣaras ad neɣd ann, ay ixtar. Maca issen ma t ilazmen d ma ad t-id iḍfaren. Ɣayna f inna Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. Idan, hati yemken ad nɛic lqawanin lli tsers ddula, neḥtarem lqawanin, neḥtarem ayḍan ɣaylli ittini ccerɛ-nneɣ. Manik as ra nessen is imken ɣikan? Ayt tmazirt-nneɣ lli llanin ɣ berra, Urupa, ssen lḥurriya ɣ Urupa, is bnadem izḍer, illa lḥeqq a isker ɣaynna ira. Yaɛni lɛalaqat ljinsiya, ɣayan kullu, walakin illa lqanun. Illa lqanun, nniḍam lɛam. Ayt tmazirt-nneɣ lli llanin ɣinna. Ɛicen ɣ tmazirt-an. Ar teddan s timezgadiwin, ar tẓallan, ar ttaẓumen, ar trebbun tarwa-nsen f lislam d liman, ur a teddan s ɣilli isseḥrem ddin-nneɣ ad sers ddun. Idan, ɛicen ukan ɣ ddu ddula lli iṭṭebbaqen lqanun lwaḍɛi, walakin s ḍḍawabiṭ n ccerɛ. Acku ḥetta ccerɛ rah ittini: iɣ tellam ɣ kra n tmazirt, ḥtarmat lqanun n tmazirt-an. Lqanun n tmazirt-an ur ak ifki, ur fell-ak isselzam kiyyi lli igan amuslem ad teskert ɣaylli ur inṭabaq d ddin-nnek d ccerɛ-nnek, خصوصا ما يتعلق بالمسائل، العلاقات الاجتماعية والعبادات، u tẓḍart as tesmun d uɣaras ɣ ddu lqanun n tmazirt-an, mɛa liḥtiram n lqanun n tmazirt. Ad nemmatti ɣilad s iseqsiten n ayt darneɣ, naḍu-d darun. Tfurat-aneɣ. Rix ad issanx lḥurriya, manik as tesmuquln medden. Is d lḥurriya tga yat tɣawsa ifulkin, niɣ d lḥurriya x lḥudud lli isker ccerɛ n Ṛebbi ay gan lḥurriya lli s ixṣṣa as-tt nettabaɛ. Lḥurriya iga-t bnadem ig ḥuṛ f iṭar ccerɛ lislami. Ddimuqraṭiya tga yat x lwasail lli s tezzigiz lmujtamaɛ. وفي نفس الوقت lḥurriya tga yat, ḥeqq-ns ddimuqraṭiya. Acku ix ur tella lḥurriya ur a ttili ddimuqraṭiya, ix ur tella ddimuqraṭiya ur a ttili lḥurriya. حيت أحيانا يحيو في الحرية، نسرد تهرب من طاعة الله. Is imken afgan ad dars yili lḥurriya zund ddimuqraṭiya? Yeɛni, aynna t-iɛejben isker-t x iṭar lqawanin lwaḍɛiyya lli isers ufgan, maci lislam. D aseqsi lli ra d-seqsaɣ lɛellama-nneɣ, huwa ma igan lferq d lḥurriya d lɛubudiyya ɣ lislam. Lɛellama-nneɣ iɛezzan, iseqsiten n ayt darneɣ ar tsutuln f lḥurriya d lɛubudiyya. Ɣikelli s awen-nniɣ, lɛubudiyya tga lḥeqq n Ṛebbi waḥdut. Bnadem ixleq-t Ṛebbi iga lḥuṛ. Ɣaylli izrin f medden, linsaniya, lbacariya, mlli illa nniḍam n ṛṛiq, listiɛbad, l'esclavage. Yucka-d lislam yufa-t iga nniḍam ijtimaɛi. Imma ra t-ikkes, s akken lli s-tenna, s ttedrij, s lkeffarat, d lmukataba. Lli ɣ nnan lfuqaha: وسع مخارجه وضيق مداخله. وسع مخارجه وضيق مداخله. Awwalan, isseḥrem listiɛbad n medden. Iɣ d-iwwi Ṛebbi tella lḥerb, ilin lesra, winna gan lesra ṭṭafen lḥuquq-nsen. Haya, tis snat, lmadaniyin, iɣ tekcem kra n tmazirt, lmadaniyin irin ad ḥafḍen f ddin-nsen, hati illa darsen lḥeqq. Isker yan nniḍam n ljizya, lli igan lmuqabil n zzakat. Walakin ttarix n imuslmen llant gis lbaɛḍ n timitar lli xcennin. Ur imkin ad nenker ɣikad, ur imkin ad nenker ɣaylli izrin f, yeɛni amezruy ur a iskdub. Walakin ɣaylli skren medden ur igi lmeɛna izd lislam ay umren s ɣikan. Uhuy. Sidi Ṛebbi ur a ittamr s ḍḍulm, ḍḍulm ur iɛdil. Idan, lɛubudiyya tga ɣir tin Ṛebbi waḥdut, nekkni nga lɛibad n Ṛebbi, bnadem iɣ inna لا إله إلا الله. D lilah ma t-igan? Lmeɛbud waḥdut, Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى. Xtad a igan meɛna n lɛubudiyya. Ixḍeɛ-as, isellem, xtad a igan, istaslem, xtad a igan lɛubudiyya. Ɣad a f d-yucka ddin kullu men Sidna Adam ar Sidna Muḥemmed صلى الله عليه وسلم، yat tɣawsa: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Ukan bnadem iɣ issyafa ɣ ugens-nns is iga lɛebd n Sidi Ṛebbi, ur a sul ittiri, ur a sul itteḥmal, yeɛni ig lɛebd i wiyyaḍ nihaiyan. Ar ittrfaḍ ɣikan. Hada nefka ɣir yat tsmuqqelt bahra idrusen. Walakin illa gis lɛumq. Sidna Bilal, lliɣ yumen, ikka-tt-inn iga ismeg. Ɣ ddu, yeɛni, lkafer, kuffar Qurayc, ism-as Ubayy ben Xalaf. Lliɣ yumen, ar t-kkaten, ar t-kkaten, ar t-kkaten. Ur a itzayad ɣ imi-nnes, ur a itffuɣ ɣ imi-nnes bla أحد، أحد. Hati gaɛ melken ddat-nnes, walakin rruḥ-nnes ur t-mliken. Ar ittini: أحد، أحد. Aylliɣ t-isɣa sidna Abu Bakr Ṣṣiddiq, iɛteq-t تقربا إلى الله تعالى. Iɣama-d sidna Bilal iga rramz n bnadem lli igan lḥurr, acku irfeḍ العبودية لغير الله تعالى. A nmmatti ɣila, aytma d istma, s iseqsiten n aytmatneɣ lli tnawalnin وسائل التواصل الاجتماعي, ar tsutun f snat tɣawsiwin. Ssu'al lli izwarn, aseqsi izwarn, inna-yak: Is yumkin bnadem a ismun ger lmeɛna n lḥurriya lli illan ɣ ddin lḥurriya lli f sawalen lḥuquqiyun? Ṭabɛan yumkin, max ad ur yumkin? Iɣ inwafaq ɣaylli ttinin lḥuquqiyun d ɣaylli inna ccreɛ. Lḥurriya, ḍḍawabiṭ laxlaqiya, lqiyam n tmazirt, kiyyi ur a izri ad tsiyyebt. Walakin iɣ illa ma ittinin lḥurriya lli igan a iffeɣ bnadem f ɣaylli inna ccreɛ, ɣaylli ttinin laxlaq d lqiyam, hati xtid ur sul tgi lḥurriya, tga lfawḍa. Aseqsi wiss sin, ar gis ittini bab-nnes: Manik a ra ig bnadem lḥurr, ilint lquyud n ccreɛ? Ad ur tskert ɣik, ad ur tskert ɣik, ad ur tskert ɣik. Ɣaylli iseḥrem Rebbi f ufgan iga kullu ḍḍarar. Ɣaylli iseḥrem Rebbi idrus f ɣaylli isḥella. Matalan, tissi. Su ɣayn trit, bla lxmer. Su ɣayn trit, bla lxmer. Tifiyi, lmakla, ad tcct ɣayn trit, bla ɣir xtilli immuten, xtilli ittyagasen, xtilli itxenqen, ɣaylli ɣ illa ḍḍarar. Ɣaylli iḥermen idrus. Idrus. Lmuɛacara ljinsiya a tili ɣ مؤسسة الزواج. خارج مؤسسة الزواج, hati kullu ɣayan iga ḍḍarar. Swa kan iɣ iga zzina lɛadi, neɣd iɣ iga lbiɣa', acku ɣayan illa gis ḍḍarar f ufgan, illa gis ḍḍarar f lmujtamaɛ. Sidi Rebbi سبحانه وتعالى ur fellaɣ iseḥrem kulci abadan. Ɣaylli iseḥrem idrus. Ɣayan f inna Sidi Rebbi سبحانه وتعالى: "قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة". Idan labudd n lquyud, ḥtta timizar lli ɣ tlla lḥurriya tmi ar tmi, hati llant lquyud. Llan lquyud. Lquyud-a, mani ɣ ten-ittasin? Ar ten-ittasin ɣ ddin-nsen, ar ten-ittasin ɣ lqiyam-nsen, ɣ laxlaq-nsen. Illa ɣaylli s nettafeq, acku lmujtamaɛ linsani, illa ɣaylli ixuṣṣen kra igat kra igat tamazirt, kra igat ccɛeb. Ur yumkin ad nini bac ad ttinin medden, hati tgam leḥrar, nḍfur ccahawat. Ɣaylli ira lxaṭer-nneɣ, meqqar iseḥrem ccreɛ. Ur d ɣikan a igan lḥurriya. Lḥurriya ma s-tt-igan, hiya bnadem a ig lɛebd i ɣwalli t-ixelqen, ad ur yiri a ig lɛebd i kra n bnadem. العبودية لله وحده. Ad aɣ-isayk Rebbi aɣaras ifulkin, ad aɣ-ihdu Rebbi, ad aɣ-ismiggir Rebbi ɣ ssaɛt ifulkin. Ar ken-snimir. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.